Che slandrona! A te go dito che a mi no me inciava un caso! Wow! Ah, no go voia gnanca de scoltarte! E a chi conti a domandarghe ora? A mi no de sicuro! A so un vecio rincoionìo che no capise un caso! Ah, me piasaria saverte dir quale che xe so mare bona, ma mi a no go mia baia de vero, seto! A te si drio farme girar i coioni! Puh, ostia! A se stava mejo co se stava pezo! Ciò, na volta no ghe gera i schei, capisito? Che xe a roba che comanda tuto! Ah, beh, deso a te pol crompar tuto coi schei! Ma struca, struca, sti schei cosa xei? Questo xe el pocio da destrigar. Nialtri a no semo gnente in confronto a tera, anca se credimo de magnarghe i risi in testa. De principio e rispeto. E podrio che via salute. Me son ti spiegà co uno come ti, che ga ancora la scorsa de ovo in testa, eh? Ah! Seto cosa che xe stà? Un tremon? Bravo, ciò! Capisito da indove che vien? Altro che schei, puh, ostia! Bepi, mi a go da capir indove che go da trarme, disemo. Sì che da un vecio fa ti, che ga l'anima oramai sora i cavaeti, a me spetava calcosa de pi, sacramento, no so mi. Scolta, bocia! A te pol anca intivare a porta e intrigarme manco i oci, cusì che demo un tajo, va bon? Ehi, safeto! A va avanti, che roia. Ah, me gheto ciapà pa un vecio rincoionìo! Dove che xe el fero, animo! Ah, la ca femo note, seto! Dei, movete! Sì, sì, queo lì! Dame chive! A te go dito dame chive, sto rocheoto! Ti dixito che se podaria magnar un fero vecio cusita? Eh no. Eh, vito, cusita xe! Coi schei te pol farghe tuto, ma no te pol magnarte. Questa xe a question. Eh, giovine sacranon. A vivemo su na situasion postisa, indoca tuti serca de ciavarte. Eh, ma deso de boto a ga da cambiar, maledeti schei! Puh!